Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ, yĩvo ya sivitalĩ ya kĩw'ũ na maũndũ angĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwatetheka na kana ngavana nĩweanĩsya kĩla wathĩte mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kũtw'ĩka ngavana. Aineena ndambũkanĩ ĩĩ ya maendeeo, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũvingũa kĩsese kya kũiita aũũ ma Ebola ma Amerika vaa Kenya. Ayasya kana kĩĩ nĩkĩkwĩkĩa mathayũ ma Kenya mũisyonĩ. Ayasya ũiiti wa Kenya ti mũlũmu na ũũ nĩ mũisyo mũnene. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aineenete na ũkunĩkĩla na kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o isionĩ sya Kamũthanga o ũndũ ũmwe na Mũtitũnĩ. Aweta kana no nginya silikalĩ ĩthĩwe yĩ metho mũno kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Kenya mainete ũwau wĩ mũisyo wa Ebola. Vaa yendekethya nthĩ ya Amerika yĩke kwaka kĩsese kya ũvatha ala mena ũwau wa Ebola vaa Kenya, teo yakwe ngalĩkonĩ ĩyo. Ningependa kuuliza serikali kuu, tuangalie hii maneno ya Ebola. Sisi kama Wakenya hatujawahi hata siku moja kuwa na hizo cases za Ebola. We need to be very cautious. Very cautious as a government. Tusikuje tujiletee shida sisi wenyewe. In fact, mahali ingetengenezwa hata hiyo quarantine ingekuwa huko Congo, kwa DRC, kwa sababu huko ndio hiyo ugonjwa iko. Kwa hivyo mahali ya kutengeneza pazuri, mkiniuliza mimi, maoni yangu kama Wavinya, ningesema hiyo quarantine tuongee na Amerika, Amerika waende wajenge wapi? Congo, because huko ndio iko na hiyo shida. Sisi huko, sisi hatuna hiyo shida, na niwaulize Wakenya, Wakenya, tutarudi mahali tulikuwa wakati wa corona. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaumanĩa syĩko sya syana kũvĩvya masukulu, aiweta kana syĩko imwe nitonya ĩthĩwa syothothewe kwĩmanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ. Aenda asyai kũkunĩkĩla mũno mĩtuo ya amanyĩw'a na kũmaea na mĩsingi myaĩlu. We can blame these children. But you know who is the problem? We are the problem. The grown-ups are the problem. Hawa wengine ndio wanaingisha watoto kwa cult. Tunaelewana? Mtoto anaingizwa kwa cult, anaonyeshwa hata kuua sio nini, sio dhambi. Kwa hivyo hawa watu wakubwa ndio wanafanya hivyo. So please, as we blame these young children, the adults of this country must be very careful, because I remember Bishop Kivuva told us, "Monkey see, monkey do." Hawa watoto wetu wakiona tukitukanana, hata wao wanatukanana. Nĩ vala ĩngĩ waendeea na ũkũlya silikalĩ kũkunĩkĩla syĩko ila syĩendeea na umĩla mũno sya ũnyamaw'a na kũawa kwa mwaitũ vaa Kenya. Aiweta kana vaina kĩtumi kĩseo kwĩthĩwa ũtalo wa mwaitũ ala moaĩtwe ũendeea na kwongeleka na vate ũkunĩkĩli wĩkwĩkwa. By March, more than 100, over 125 women had been killed. Wanawake zaidi ya 100 na kitu. Tukiweka saa hii ni kama wamefika 200. Hawa wanawake wanauliwa kwa nini? Hata watoto, they are not sparing. But one thing I want to tell you, the devil has nothing for free. Hata utaenda usacrifice mtoto wa mtu ati ndio upate mali ama ufanye vile unafanya. But just know, one day that devil will come for you, uanze kulipa. Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.